Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист, арежиссиор, ԥсыцқьала зыԥсҭазаара мҩаԥызго аԥсуа драматә театр актиор Сырби Сангәлиа даныхәыҷыз инаркны ихы здиҳәалаз азанааҭ асцена акыр иацәыхаран, аха ишырҳәо еиԥш, ауаҩы ициуа алахьынҵа аԥхьаҟа иԥсҭазаара иашьагәыҭхоит. Дынхон қыҭак аҟны анхаҩ бзиак. Ӡынгьы-ԥхынгьы џьықәреила иҭәын уи анхаҩы ица ду. Аԥхьаӡа сара актиортә ҟазарахь, ашкол санҭаз нахыс, иара убри аинтернат аҿы санҭаз нахыс, нас ахәыҷқәа ҳахьцәажәоз, егьиуаз, бзиа иубоз, иузакәхоз егьи ҳәа, цәгьалаҵәҟьа бзиа избон, химиеи физикеи срызгаган, цәгьалаҵәҟьа ибзиангьы исҵон убри химиеи физикеи. Уимоу иара ашкол аҿгьы алабораториа амамзи, ашкол аҿы иамаз алабораториаҿы нас иаҳзырҵоз убарҭ апредметқәа бзиа ишызбоз игәеиҭан, сыгәра игеит, убри алабораториаҿы аурокқәа анцо, алабораториа аҟынтәи абарҭ аԥышәақәа иҟарҵоз, егьи физика аганахьала, химиа аганахьала, акласс аҿы иҟаз сҩызцәа идсырбалартә еиԥш. Урҭ бзиа избон. Нас усҟан ус рҳәон, нас абарҭ аҵараиурҭақәа ахьыҟоу, ТИРЕТ ҳәа Томск иҟазаап физикатә-техникатә институт, убрахь сҭаларашәа ус саҵаҽырбан исҳәон. Мамзаргьы сҳақьымхартә еиԥш убригьы саҵаҽырбан исҳәон, уигьы бзиа избон. Нас абри акинематографиа аганахьала. Сырби атеатр амҩа алеихыртә иҟазҵаз, усҟан ҳтәылаҿы аҟазара аларҵәаразы аспектакльтә қәгыларақәа рыманы ақыҭақәеи ашколқәеи ирҭаауан. Аҟазара аамҭа, аҟазара знапы алакыз абиԥара аиҳабыра атеатр иаҵагылараны иҟаз арҿиаҩцәа рааӡара хықәкыс ирыманы ирыԥшаауан ԥсабарала аҟазара злаз аҿарацәа. Уи аҭагылазаашьа ихы иархәаны, Сырби иҽазишәеит абри азанааҭ иара итәитәыртә. Ус иагьыҟалеит. Уи ашықәсаны Қарҭ аҵарахьы ирышьҭуаз аҿар ргәыԥ далашәеит. Уи акрызҵазкуаз хҭысын аԥсуа қыҭа иааӡаз арԥыс изын. Иара ибзиаӡангьы еиликаауан аҭакԥхықәра иаԥхьаҟа иқәгылазгьы. Аҵара шысҵоз, ус абри аԥсуа театр аҟынтәи инеит. Аԥсуа театр иаҭахуп актиорцәа, аҵарахьы иҳашьҭыр ҳҭахуп ҳәа астудентцәа ирылаԥшуан. Иахьрылаԥшуаз, саргьы агәаҳәара аасырԥшын, унеи рҳәан, сахьнеишаз сарҳәан, абра аԥсуа театраҿ сааит. Уаанӡагьы нас сара атеатр збахьан, ара аԥхьаӡа избаз «Абрыскьыл» ҳәа абри атеатр аҿы, уигьы схыхны саман, бзиа избон, уаанӡагьы исымҳәалози нас, ашкол санҭазгьы, абри актиортә усура, абри акино аҿы зыҽҭызхуа, мамзаргьы атеатр аҿы ихәмаруа, абарҭ даҽа уааушәа, даҽа хәыҷык иҩышьҭыхны акәын сышрыхәаԥшуаз, идгьылтәым, хәыҷык адгьылтәра инахыҳәҳәаны иҟоу шьоук ракәушәа егьишәа, абас срыҵашьыцуан. Уажәы ари аҩыза аҭагылазаашьа аныҟала, абас атеатр азыҳәан актиорцәас ауаа ҳашьҭоит ҳәа анырҳәа, агәаҳәара аасырԥшын, сахьнеишаз, сахьааишаз сарҳәан, сааит ара. Сахьааиз, нас, актәи ашықәс азыҳәан ари ирҳәеит, ара аҵара иҵоит, уахь дышԥаҳашьҭуеи рҳәан, уа саб иашьа Шьалуа ҳәа дыҟан, Сангәлиа, уи иаҳан, уа драцәажәан, егьин, хәыҷык сус еиҵарҟьеит, сырмышьҭӡеит. Аха адырҩашықәсангьы еиҭа идәықәырҵон. Убри адырҩашықәсан уаҳа аӡәгьы сизымҵааӡакәаны, аӡәгьы игәхьаа мкӡакәаны, адырҩашықәсан идәықәырҵоз агруппа срыцны Қарҭ театртә институт ҳәа иҟан, иҟан ҳәа уажәыгьы иҟоуп, уи Шоҭа Русҭавели ихьӡ зхыз, убра ҳҭалеит, сҩызцәагьы саргьы аҵара ҳҵан ҳааит, абас ауп атеатр аҿы сшаанагаз. Сзааизгьы уи ауп, иара убри азанааҭ даара уамакала бзиа избон. Сырби иҵара бзиаӡаны ианахиркәша ашьҭахь, иара дызлаз аԥсуа гәыԥ: Кьасоу Ҳагба, Ҭемраз Чамагәуа, Рома Сабуа, Ирина Коӷониаԥҳа, арҭ зегьы зыхьӡ хьтәы нбанла аԥсуа театр аҭоурых аҿы ианызҵаз аҟазацәа рыԥсадгьыл ахь ихынҳәит, адипломтә спектакль рыманы. Макьана иқәыԥшӡаз, аха актиортә ҟазараҿы шьҭа иҭышәынтәалахьаз агәыԥ рдипломтә спектакль аԥсуа театр арепертуар ахатәы ҭыԥ ааннакылеит. Усҟан аспектакль бзиагьы ааҳгеит, уи нас адипломтә спектакль ахьӡын, «Мчыла хәшәтәҩы» ҳәа Жан-Батист Молиер ҳәа афранцыз комедиограф ду иҩымҭала иааҳгеит. Ара ҳахьааиз нас иара атеатр азы ҳрышьҭит азыҳәан ибзианы ҳрыдыркылт атеатр аҿы. Ани иааҳгаз аспектакль, адипломтә спектакль иааҳгазгьы арепертуар иаларҵан, убри ашықәс зегьы Аԥсны ақыҭақәа, араионқәа, ақалақьқәа зҳәаз еиԥш, иахьабалак зегьы ҳахысны идҳарбеит. Уи аамҭазы рҵара хыркәшаны Аԥсуа театр ахь иааз актиорцәа рыплеиада аԥсуа культура хазырҭәааз, уи зырбеиаз ҟазацәаны иаанхоит Аԥсуа театр аҭоурых аҿы. Насыԥ змоу уаҩны ихы иԥхьаӡоит Сырби, избанзар иара аусура данаа акыр зҟазара ҳаракыз Аԥсуа театр аколлектив дахьахәҭакхаз. Аԥсуа театр занааҭтә театрны 31 шықәса рзы ианыҟалоз, аҵара ааддырҵан, нас профессионалцәак раҳасабала абри Домогаров иааӡамҭақәа, убарҭ Азиз Агрба, Лео Касланӡиа, Шәарах Ԥачалиа, Минадора Зыхәԥҳа, Анна Аргәын-Коношок, абарҭ еҵәаџьаа, абри атеатр занааҭтә театрны ахы аныҵнахуазтәи, убырҭ сахьрыхьӡаз насыԥ ду сыман исԥхьаӡоит, убырҭ зегьы аус руан убасҟан. Самсон Кобахьиа, зегьы аус руан, убырҭ зегьы. Нас рықәра аҟан ҳәарас иаҭахузеи, аха урҭ рықәрагьы нас уи уажәы усҟан сара оумаӡа избоит, аха усҟан сара исықәлацәазгьы ыҟан. Иаҳҳәап, Азиз Агрба, сара уажәы 60 схыҵуеит, иара усҟан иаргьы хынҩажәижәба ракәын ихыҵуаз, уаҳа ихыҵӡомызт. Нас ас идкылан уахәаԥшуазар. Аха убырҭ зегьы ҳрыхьӡеит ибзианы, аусгьы рыцаауеит, аспектакльқәагьы ҳрыцалан, уа «Ахра ашәа» уҭахума, нас иара ани акино иҭырхыз, акино «Хҭарԥа шкәакәаҿоума», «Амзаҿа ангыло аухоума», егьиума, урҭқәа зегьы ибзианы иаҳгәалашәоит, русушьа сгәалашәоит, ибзиаӡаны ҳрыдыркылеит ҳарҭ аҿар иааиз. Ари гәыла-ԥсылатәи усуроуп. Ауаҩы ма ихы ԥхеишьо, ма хәыҷык дицәыԥхашьо, мамзаргьы хәыҷык ихы ганха инаваиргылартә еиԥш аҭагылазаашьа ирҭо иалагар, уа усҟан аҟазара ҳарак зыҟалаӡом. Усҟан ауаҩы игәы-иԥсы аҽазеиҵыхӡом. Убырҭ убри бзиаӡаны ирдыруан азыҳәан, дара-дара рыҩнуҵҟагьы, дара-дара реизыҟазаашьагьы убыс иҟан, ҳара ҳашҟагьы убри азы азыҟазаашьа бзиа аадырԥшит. Ҳара ҳхы ҳақәгәыӷуа, мамзаргьы ҳгәы иҭыхо, мамзаргьы иҟаҳҵарц иаҳҭаху ҳгәы азырхаҵаны иҟалартә еиԥш. Убыс акәын, аҽраҟаратәра ахьаҭахыз рыҽуаҟарартәуан. Егьырахь рҽырзааигәатәра ахьаҭахыз уҽырзааигәаутәыртә еиԥш убас аҭагылазаашьа бзиа урҭон. Угәы раҳаҭны рҿаԥхьа ухы мҩаԥугартә еиԥш убыс аҭагылазаашьа ҟарҵон. Акы аныҟауҵалак, нас ишәаҳҳәап, ари ҟазара усуп, аҟазараҿы аӡәы акала иманшәалахоит, аӡәы акала ицәуадаҩхоит, аӡәы даҽакала иҭагылазаашьа акалашәа ҟалоит, убри аҿы иҭагылазаашьа зегьы иреиӷьушәа, зегьы бзиоушәа, убри аҩыза агәрагара ирҭон, агәрагара ирҭон. Убыс иаҳзыҟан. Спектакльк аҟны ажәлар рыдгылаҩ, рыгәҭыхаҳәаҩ, рзықәԥаҩ ихаҿсахьа, даҽа спектакльк аҿы уи иаҿаургылаша, ма амцҳәаҩ, ауаҩы иԥырхагоу ихаҿсахьа. Даҽа напкымҭа ҿыцк ааирԥшит аспектакльқәа «Иулии Цезар», «Кьоџьаа рҭыӡшәа», нас Грибоедов иҩымҭала абри «Зыхшыҩ зрыцҳароу». Едик Сым-Сым ҳәа дыҟан, рыцҳа, ихраҭ бзиахааит, апиеса бзиак иҩит, «Амра хара ашәахәақәа» ҳәа. Убри Азиз Агрба инсценировка иҟаиҵаз аҩымҭала Анаҟәаԥиатәи абри Аԥсҳа Леон изкны «Аԥсҳа Леон» ҳәа. Уаҳа аӡәыр ажәалагала шәымоума? Абла цкәитқәа шаҟь-шаҟьо иаарылаԥшит ахантәаҩы. Иазахәҭаҵәҟьоу ахьӡ ҳәоуп, уи еиӷьу ҳәынҭқар дҳауам. Ииашоуп, ииаша! Иааиларыԥсеит. Уи нахыс ирацәахеит Сырби идыргалоз арольқәа. Ҳәынҭқарра иаԥсаны изуԥхьаӡаз, аҳәеит ахантәаҩы. Сырби иара ишиҭахыз дҭышәынтәаланы дыҟан, иаԥиҵеит аҭаацәара, бзиа иибоз азанааҭ инапы алакын, аҭынч ԥсҭазаара еилашуан. Усҟан хымԥада аӡәгьы изеилкаауамызт ҳмилаҭ ақәхразы иаауаз аԥҭа еиқәаҵәақәа, урҭ ирылҵуаз алашьцара ахаԥеит ҳтәыла ахьынӡанаӡааӡо. Арҭ амш еиқәаҵәақәа зынӡаск ирзыԥшымыз Сырби Сангәлиа иҭаацәеи иареи аԥсшьара мшқәа рзы Џьгьарда иҟан. Ианалагоз сара атеатр аҿы абра, нас, август амза ҳара ус атеатр аҿы ирыԥхьаӡоит, ԥсшьара мзоуп ҳәа ирыԥхьаӡон. Азыҳәаны, август акы азыҳәаны аԥсшьара ҳаурышьҭит атеатр аҿы. Ҳаурышьҭит, аха ара Аҟәа ҳаҟан. Аҟәа ҳшыҟаз ус сыӡбеит, ахәыҷқәа ҳаманы ҳцап ақыҭараҿы, сара макьана ара иҵегьы усқәа сыман азыҳәаны, ахәыҷқәеи, нас рани ақыҭараҿы иганы иаансыжьып сани саби рҿы. Усҟан саб иԥсҭазаара далҵхьан, аха нас сан дыҟан, егьин азыҳәан, уи нсыжьып, нас саан сусқәа иара иҵегь инханы иҟақәаз ҟасҵап егьип ҳәа, абас аҭаацәа зегьы ҳҽеидкыланы ҳцеит ақыҭахь Џьгьардаҟа. Џьгьарда ҳахьнеиз, нас ахәыҷқәа сыман снеит, нас аԥхын иршәырҵоз џьара маҭәа ласқәак шыршәыз убыс ицеит, иара саргьы ус уада сшәнаркны ус ҳнеит уа ақыҭаҿы. Адырҩаҽноуп аибашьра аналагаз, ари амза 13 август акәын ҳанцоз. Амза 14 рзыҳәаны арахь сдәықәлаанӡа агәыла ӡӷаб, уа Жьиаа нхоит ҳҿаԥхьа абас. Дыҩны ашҭа дааҭалеит, лҳәеит, абас, абас аибашьра иалагеит ҳәа рҳәеит, лҳәеит, иҳақәлеит ҳаӷацәа, нас аколонна абџьар зку еишьҭагылан иаауеит, рхы Аҟәанӡа инеихеит, макьана нас амҩа зегьы ҭырҭәааны аибашьцәа ануп ҳәа. Уи ауми хысбыжьқәа гон, аха ҳара аԥхьаҵәҟьагьы изакәхарызеи ҳәа гәҩарас иаҳкит, аха абасҵәҟьа иаартны аибашьра иалагоит атанкқәа рылагьы ҳәа ус ҳаздырӡомызт. Арахь нас анҭ тҟәацбыжь дуқәа ыҟаӡамызт, џьара автоматк агьик абас акәын ашьҭыбжьқәа иҟаз. Нас ҳахьынхоз уа цқьа иуаҳауа иҟаӡамызт ашьҭыбжьқәа. Ажәакала, абас Џьгьарда сақәшәеит сара аибашьра ианалагоз. Нас уи аамышьҭахь, нас ақыҭаҿы арахь сабаауаз, амҩа зегь кын, уа ақыҭаҿы ақыҭа ахадарагьы еизан, егьин иҟаҳҵаша аусутәқәа, ана-ара апозициақәагьы ҳәа нас ирымҳәои, ахырӷәӷәарҭақәа рынкыларагьы. Аибашьра амшқәа рааны, нас ианваранӡа сара амза ианвар нас анҭанӡа уахьтәи аганахь сыҟан, нас абарҭ ахырӷәӷәарҭақәа рахь абра ҳнеины ҳҷаԥшьо ҳалагеит, аҭабиақәа жтәын, егьин, нас арахь ақыҭа иаламларц азыҳәан ани атрассаҿы, нас арҭ леиуан, егьиуан, аха арахь абџьар зынӡа иҳамаӡамызт, абри ахәывҵала, Ахәывҵа ахьӡми, нас Тҟәарчал цатәын, иаатәын, убра уахь акы ааҳгон, акы ааҳго, егьи убас ҳалагеит, нас абри Тҟәарчал иҭрыжьуа иалагеит артҟәацгақәа, нас хаҭала дара иҟарҵоз напылаҟаҵарақәа, напылаҟаҵара артҟәацгақәа динамит агәылаҵаны, нас иҟоуп абни аиԥш изыртҟәацуа, убри ҭаҵаны, нас ашнур аҭан, егьин абарҭқәа ааргон, уа Тҟәарчалнтәи арахь иаагатәын, Џьгьарда, Аҭара, абарҭ ахырӷәӷәарҭақәа рҿы аҷкәынцәа ирыҭатәын, нас дара ажәылара аныҟарҵалак ақыҭақәа рганахьала урҭ ирҿагылатәын, убри ианарынӡа убра саҿын. Ааи, нас ус сыӡбеит. Абри декабр азыҳәан абри авертолиот ҭахеит. Убри авертолиот анҭаха ашьҭахь, уаанӡа сҭаацәа абрахь идәықәсҵахьан, ахәыҷқәа алганы ишәышьҭыроуп рҳәан, Тҟәарчал иалахысуа ианалагагьы, ианшәарҭаха иара Џьгьардагьы ирацәаны иалахысуан. Мышкы мацара 70, ҳамхурсҭа мацара 70 снариад ҳәа рымҳәои, абарҭ ҭаҳаит. Ааи. Ахәҵа ҳашәхьаҵуп. Мамоу, усҟан ани Ахәҵа акәӡам, усҟан Џьгьарда ҳанхахьан ҳара, уи нас Чегьамынтәи ҳҭыҵхьан. Мышкы мацара убри Џьгьарда амхырҭаҵәҟьа 70 алаҳаит. Убыс иалахысуа иалагеит Џьгьарда. Нас, издыруада, арахь иаҳцәалалар ҳәа, нас ахәыҷқәагьы нахь исышьҭхьан, Тҟәарчал иҟан. Уа Тҟәарчалгьы иалахысуа иӷәӷәаны ианалага, нас иаҳашьҭит, нас ахәыҷқәеи аҳәсеи алыргон азыҳәан, вертолиотла исышьҭит, аха рхабаркгьы акымзарак сыздырӡом, акгьы смаҳаӡеит. Нас хәыҷык ахақәиҭрак анаҟала, абри анара рзыҳәаны, уа аиҳабыра инараҳәаны, абрахь иахьыҟоугьы збап, сҭаацәагьы ахьыҟоу збап, иҟоугьы збап сҳәан, Гәдоуҭагьы снеины, абас сара Черкесск иҟоуп ҳәоуп ишсаҳаз, аха ара адрес егьи сыздырӡомызт. Уа нас аштаб ыҟан, Черкесск ишыҟаз здыруан аштаб, убри аштаб аҿы снеит. Убысҟан хәыҷык ахақәиҭра анаҟала, сшымсхан сцан, уа снеит. Уантәи исыԥшааит, аштаб аҿы сахьнеиз исарҳәеит, абас, абас, абра ҭаацәарак Бесленеи ҳәа ақыҭаҿы иҟоуп, убра уазҵаа рҳәан. Нас уа дара ианырҵоит уахь инанагақәаз иахьдәықәырҵаз, иахьырышьҭыз, иахьыҟоу. Уа снеин сҭаацәа рбаны сцеит Гәдоуҭа, Гәдоуҭа снеит, еиҭа сгьежьны сцарц сгәы ишҭазоуп, абарҭ Лабахәуа дызҭази, нас ажурналистцәеи. Лабахәуа зны вертолиотк абра идмыртәази, Аҟәа, Гәдоуҭантәи иԥырны ишцоз, Лабахәуа дҭан, Миша Лабахәуа дҭан. Нас ажурналистцәа, Гангиа Амиран, Ахра Акаба зҭаз, абарҭ ажурналистцәа зҭаз вертолиот рҭҟәеит. Ирмыҭҟәа идыртәеит Аҟәа. Аумырзаарц итәагьы, нас урҭ ажурналистцәа ирхыргаз зегьы усгьы ижәдыруеит аҭоурых, Аҟәа идыртәеит. Убри анырҭҟәа ақырҭқәа, убри аамышьҭахьы аԥыррақәа ирҟәаҵит Тҟәарчалҟа. Сара исҭахын, сгьежьны еиҭа Тҟәарчалҟа сцар сҭахын. Нас аԥыррақәа ианырҟәаҵ, абни сгьежьны снеит, ишԥаҟасҵо, арахь Тҟәарчалҟа сцароуп, егьуп сҳәан, усҟан Даур Ҭарба дыҟан аштаб еиҳабыс, Очамчыратәи аштаб еиҳабыс Гәдоуҭа, снеин иасҳәан, уи иҳәеит, уажәшьҭа, иҳәеит, саргьы исыздырӡом, иҳәеит, ианԥыруа, иҳәеит, асамолиотқәа, нас ани вертолиотума, самолиотума, абарҭ абџьар зны-зынла ирышьҭуан, саргьы исыздырӡом, иҳәеит. Избан акәзар, иҳәеит, агәҩара ҟалеит, иҳәеит, абарҭ ҳаирпланқәа аныԥыруа, иҳәеит, адырраҭара ақырҭқәа ирызҭо абрахь шьоукы ыҟоуп ҳәа иҳазыҳәан, иҳәеит, уажәшьҭа иара аԥырҩы ихаҭа ианааигәалашәо, ҳара ирмазеины иҳаргылоит, ихы ианааҭашәо дҩагылан дцоит, аӡәгьы егьизымдыруа, убыс ауп акәымзар, иҳәеит, сара узласышьҭуа ҳәагьы сыздыруам, узлацо ҳәагьы ҳаздыруам ҳәа сеиҳәеит. Нас иҟасҵоз, ԥыҭк сыԥшит, знык сыԥшит, аха зны Аацынтәи иԥыруан, зны хыхь Тебердантәи иԥыруан, уахьи-уахьи сзақәымшәакәа сара ԥыҭрак сынхо саналага, нас ас санбанӡатәаз ауеи сҳәан, Аиба ибаталион салалеит, уа Аҟәа, Очамчыра акәу, Гәдоуҭа акәу, нас иамоузеи, уахьыҟазаалак Аԥсны џьара иулшо акрыҟазар Аԥсны азоума рҳәан, нас Аиба Рома ҳәа дыҟоуп, ибаталион ҳалалеит, Гәымсҭа абра абаталион ахьтәаз, убрахь ҳнеины, убра срылан. Нас абаталион связи хысҩык иаҳасабала, убри абаталион связи аҿы хысҩык иаҳасабала, убри абаталион салан. Аибашьра аилгара мышқәак шагыз аламҭалазы, убас иӡбан иаарласны аспектакльк шьақәыргыланы Урыстәылаҟа агастрольқәа рахь рышьҭра. Абра Гәымсҭа ажәылара ҳгәы ишҭаз акәымкәа, адырра ҳауит, аԥсуа актиорцәа атеатр иалахәыз ҳбаталион нас уа ицын, ҳаицын. Амни Аиба ибаталион аҿы аԥсуа театр актиорцәа, абри Аиба ибаталион аҿы ҳрацәаҩын, иҳаԥхьан, шәгьежьы, Гәдоуҭаҟа шәааи рҳәеит. Иҟалазеи, ҳҩызцәа жәылара идәықәлеит, ҳара ҳазшәыргьежьуеи, ара ҳзаажәгеи анаҳҳәа, Лакрба Лиониа ҳаизырган, абри акультуратә хан ами Гәдоуҭа ақалақь аҿы, убра дҳацәажәеит. Адунеи зегьы ирбааит, убыс ҳхада адырра ҟаиҵеит. Ҳара ҳамчқәа зынӡа еизыркәкәаны мацара акәӡам ажәылара шыҟаҳҵо, ҳаԥсадгьыл абыржәы уеизгьы-уеизгьы ахы иақәиҭаҳтәуеит, аха ҳамчқәа зынӡа еизыркәкәаны мацара акәӡам ажәылара шыҟаҳҵо, аҟазараҿгьы аус шаауа рбааит, иҳәан, иаарласны, иааинырсланы аспектакльк ырмазеины агастроль ҳашьҭит Москваҟа. Арахь ажәылара иалагеит, анахь ҳара аспектакль ҳаҭаны Москваҟа ҳрышьҭит. Москва ҳнеит, на Малой Бронной ҳәа иҟоуп, убра ҳақәгылеит, аспектакль «Махаз» ҳаман, нас «Кьоџьаа рҭыӡшәа» ҳаман, абарҭ ҳаман ҳнеит, убра Фазиль Искандергьы убра дҳақәшәеит. Ҳара ҳанцоз ҳаибашьыгатә маҭәақәа ҳшәын. Иара абни аспектакль иаҭахыз амаҭәақәа убра атеатр аҿы иаҳшәаҳҵеит ауп акәымзар, ҳара ҳаибашьыгатәи маҭәақәа шаҳшәыз ауп убрахь ҳшцаз. Арахь ҳактиорцәа, нас ҳара дҳалоуп актиор Лаврик Ахба ҳәа, уи амшын арраҿы дрылан. Уи ара ҳанцоз рылгара цәгьаха, дҳазрылымго, иааинырслан дрылаҳгар акәхеит убрантәи. Убригь дрылганы ҳаргьы ҳҽеибыҭаны, убыс ауп ҳашцаз. Ажәакала, абри аҵыхәтәантәи ажәылара аныҟаз аламҭалаз аҵыхәан зегь ҳааидкыланы, абри аҩыза ҵакыс иаҭаны, убрахь ҳрышьҭит Москва. Уа аспектакль дҳарбеит. Уа нас иаҳԥылаз ахәаԥшцәа аспектакль анырба, ус рҳәон, шәара шәыԥсадгьыл аҿы, рҳәеит, аибашьра цоит, рҳәеит, шәаргьы абри аҩыза аспектакльгьы ааганы абри шәыхәмаруа ҳәа, абас. Нас уа уатәи ахаҭарнак ус иҳәоит, абарҭ аҷкәынцәа, иҳәеит, равтоматқәа нышьҭаҵаны, иааны абра аспектакль ихәмаруеит, аспектакльгьы цәгьалаҵәҟьа иргәаԥхеит, аиааира ҳзеиӷьаршьеит. Уатәи ҳаспектакльқәа ҳахәмарны, ахәаԥшцәа иҵегь абзиарақәа ҳзеиӷьаршьаны ҳноурышьҭны, нас Санкт-Петербургҟа амҩа ҳшықәыз, мҩабжара ҳнеихьан еиԥш, Аҟәа ахақәиҭтәра ишалагаз ажәабжьқәа неиҩуа иалагеит. Инеиҩуа иалагеит, ажәакала, Санкт-Петербург, нас автобус ара амҩан ҳалбааны, нас ажәылараҿы ақәҿиарақәа иаадырԥшыз ҳақәгәырӷьаны егьины, иҵегь амҩан ҳақәлан ҳнеит. Асасааирҭаҿы Санкт-Петербург ҳахьнеиз, уброуп инарҭбааны ара Аҟәа ахы иақәиҭыртәит. Ҳара нас уанӡагьы иҳаҳахьан, автобус иамаз ателевизорла Аҟәа бжаранӡа ахы ишақәиҭыртәхьаз, дара ақырҭқәа ықәҵны ишцахьаз, аха зынӡа ахы иақәиҭҵәҟьаны, ирыцқьаны, Мрагыларахьтәи афронти Гәымсҭатәи афронти еиԥыланы, наҟ Аԥсны ахы ишақәиҭыртәыз убра асасааирҭаҿоуп иахьаҳаҳаз. Ҳәашьа амам усҟантәи аспектакль амҩаԥгара шаҟа агәацԥыҳәареи агәырӷьареи аҵаз. Уи аҭагылазаашьа иахьагьы ирныруеит адҵа нагӡараз агастрольқәа ирылахәыз аԥсуа еибашьцәа, аԥсуа театр актиорцәа. Ҿык-бзык ала ус аҳәара уадаҩуп, избан акәзар, убриаҟара ҳгәацԥыҳәан аспектакльгьы ҳахәмарит. Уи ус еиԥш ибзиан аспектакль иаҳахәмаррыз маҷхазоума, егьи, спектакль иҳамазоума, ус еиԥш ибзиан аспектакль мцацзар ҟалап. Уи иара аспектакль ус ахшыҩ аҟынтә идырны мацара акәымкәа, гәаҳәарала убри аҿынӡа ихагалан иҟан, уи аҩыза агәаҳәара уажәы ухаҿгьы узаагаӡом. Убыс ибзиан ицеит аспектакльқәагьы, избан акәзар, ҳара аиааира, Аԥсны ахы ишақәиҭыртәыз анҳаҳа ашьҭахь ауп аспектакль ахәмарра анҳақәшәаз. Уа ҳнеит, ҳаннеи иҳаҳаит. Уи аамышьҭахь ауп аспектакль ҳаныхәмарыз. Убри азыҳәан убыс бзиаӡаны ицеит аспектакльқәа, ҳа ҳгәалаҟазара бзиаӡаны, иҟаҳҵоз аус ҳгәазҭаны, ажәакала, зегь рыла иааира дураны ицеит. Ԥсоу ацҳа ҳақәсны, ҳгастрольқәа мҩаԥганы, Ԥсоу ацҳа ҳақәсны Аԥсны ҳанаалалоз, нас уи ҳа ҳанцозгьы Гагра ахы иақәиҭын, усгьы Гәдоуҭагьы ахы иақәиҭын, егьи, аха зегь дара роуп, Ԥсоу ацҳа ҳақәсны Аԥсны ҳанналала, хьаҳәа-ԥаҳәада, анхарада, агьырахь ахы ишақәиҭыз аҳауала иуныруан, убыс иҟан. Ҳәара аҭахума, нас, иԥҽыз рацәан. Уа ҳара, нас, ҳанцоз, иашоуп, апозициақәа рҿы ҳаҟан, агьи аибашьра, нас, алиниаҿы ҳаҟан, агьин, аха, нас, Гәдоуҭами ҳахьыҟаз, уа, нас, Гәдоуҭа ҳанаагьежьлак, ҳахьныдгылақәоз, егьиқәоз атәарҭақәа рахь уа ҳныдымгылаӡакәа, ҳавтобус ҳшақәтәаз, амашьына ҳшақәтәаз, ҳашиашаз, зегьы, аколлектив зегьы, нас, ушьҭа иҟаҳҵои Гәдоуҭаҟа, зегьы Аҟәа ииасхьеит, рҳәеит, нас, уа Гәдоуҭа аамҭала иҟаз зегьы Аҟәа ииасхьеит, ҳҳәан, ҳашиашаз абра ҳатеатр аҿы ҳааит. Салам шәымаз, Ҷанбатәи атеатр аусзуҩцәа, атеатргьы ахы иақәиҭуп, Аԥсынгьы ахы иақәиҭуп, ҳара ҳцеит аӷа зынӡа аҳәаа иқәцара ҳәа абри ҳзанҵаны дцеит, нас уи, убри иаҳхьааз уи иаҳбеит. Агьырахь нас ҳатеатр иаразнак аҟәардәқәак анахь, нас атеатр аҩнуҵҟа иҭацәны, зынӡа, нас ҳаҩнқәа рыӡбахә ҳамҳәозар, ҳаҩнқәа, нас, дасу ҳахьынхақәоз рыӡбахә ҳамҳәозар, нас уа аҩны ҳәа акыр ыҟазма, иԥҽыз аҩнқәа ыҟан, зышәқәа ҿыхыз ыҟан, ирҳәыз ыҟан, иҟәыбаса еилажьыз ыҟан, иара ақалақь ахаҭа иҟәыбаса еилажьын, нас уи еилкаау усуп. Аха нас зегь раԥхьаӡа ҳатеатр аҿ ҳахьааиз, уа апаркет ахьамаз агәҭан апаркет ықәхны амца ахьеиқәырҵоз аҭыԥқәа ыҟан. Дара ақырҭқәа аныҟаз уа, нас, ари иажәыларақәа, ирааны, иԥхасҭартәқәаз егьыз ҳәа еиԥш, ажәакала, аингылара ҳалагеит хәыҷ-хәыҷы. Аингылара ҳалагеит, ана џьара ҟәардәк аԥшаатәхеит, ара џьара еишәақәак ԥшаатәхеит, егьи адекорациа абаҟаз, ҽак абаҟаз, аха нас ҿыц анхара иалагатәын. Зегь рыла усҟан ауалафахәгьы абаҟаз, ауалафахәгьы аӡамызт, џьара анахь-арахь ԥсымышьҭыгақәак, егьик џьара акы уимԥшаауазар, убысала хәыҷ-хәыҷы аҭышәынтәалара иалагеит, ажәакала, еиҿкаатәын зегьы. Аибашьра ашьҭахь аԥсуа театр актиорцәа ргәы камыжькәа, иԥҽыз, ирбгаз, ишрылшоз ала еидкыланы, еиҭарҿеины атеатр ашәқәа аадыртит. Ус хәыҷ-хәыҷы, мшы-мшы еицыло аусура иалагеит аибашьра иалҵыз аԥсуа театри уи еснагь иагәыцәу аԥсуа актиорцәеи. «Иули Цезар» исгәалашәоит, адекорациа, нас, уи уаанӡа, аибашьра ҟалаанӡатәи иқәыргылаз спектакльын азыҳәан, аибашьра ҟалаанӡатәи адекорациа, асцена рхиашьа иамаз уи ԥхасҭахахьан, аха исгәалашәоит, ҿыц ҳара анахь цхыраагӡақәак рыла ҿыц ишыҟаҳҵаз адекорациа, уи уаанӡа иҟаҵаз еиԥшшәа. Ааи. Заҟа аамҭа аҭаххеи убри аиҿкаара азыҳәаны, ахәаԥшцәа аагараны шәықәгылоуп? Уи ҩымз раҟара усгьы иаҭаххеит, ҩымз-хымз усгьы иаҭаххеит, ааи, ҩымз-хымз, избан акәзар, амаҭәақәа ыҟамызт, агьи адекорациақәа ҟаҵатәын, иара атеатр Ахаҭа алашара азыҳәангьы хәыҷык иҽеимкәан иҟан, егьин, ҩымз-хымз аҭаххеит. Сыбла еиқәа иарна, сыхаара саҳәшьа, асалам шәҟәы ибҩыз соуит башьа. Саԥхьеит, сеиҭаԥхьеит, сыбла сзыҟәгом, саҳәшьа, быбзиабара еиҳау акгьы збом. Аԥсҭазаараҿы уаҩы зегь рыла данеиқәшәо актиор, егьа дхатәразаргьы, еснагь ихы аус адиулалароуп. Иахьа ажәлар рыбзиабара саԥсахеит ҳәа даангылар, иашам, хымԥада, уи аҟазара иатәым. Сырбеи еснагь ихы ԥишәоит иҿыцу арольқәа, ахаҿсахьақәа, акыр шықәса ааԥсарада Аԥсуа театри Тҟәарчалтәи атеатри еидибалоит. Сара аибашьра ҟалаанӡагьы, абри 79 шықәса ҿыц атеатраҿы абра санааи ашьҭахь, убра нас ари Тҟәарчалтәи атеатр еиҿкааижьҭеи 55 шықәса ҵуан, 55 шықәса раахыс еиҿкаан иара, зны Шәарах аус иуан, зны Нури Кәарҷиа аус иуан, аха сара санааи Нури Кәарҷиагьы даҟәыҵхьан, усҟан аӡәгьы дыҟаӡамкәа иҟан азыҳәаны, 79 шықәса рзыҳәаны Шәарах иҟаиҵаз ажәалагалала сцеит сара, убра аус зуан 79 шықәса инаркны 87 шықәсанӡа. Уа сыҟан. Усҟан уи жәлар ртеатр ҳәа акәын ишыҟаз, ҳәынҭқарратәны иҟаӡамызт, занааҭтә театрны, ҳәынҭқарратәны иҟаӡамызт. Уажәы нас сара сышьҭахь, сара саҟәыҵит 87 шықәса рзыҳәан, уи ашьҭахь еиҭа Шәарах дцеит. Аибашьра алагара абас ҩымз-хымз ашыбжьаз Шәарах илиршеит убри ҳәынҭқарратәны аҟаҵара. Ус аибашьра иалагеит. Аибашьра иалагеит, аибашьра ианалага, нас Шәарахгьы цәгьаԥсышьала иԥсы алигеит уахьынтә, иара Аҟәа далахеит иара аибашьра зегьы. Нас ус аибашьра еилгеит, ианеилга, абри иара ҳәынҭқарратәны ишыҟаз азҵаара цәырҵит, ҳәынҭқарратәны иҟан Тҟәарчалтәи атеатргьы ҳәа, аибашьра анеилга ашьҭахь еиҭа Шәарах дцан иусура хациркит. Нас Шьалуа Гыцба. Тҟәарчалтәи атеатр еидикылеит, аус адиулеит, иадиԥхьалеит актиорцәа ҿарацәа, иахьа урҭ иҽхәартә ррепертуар акыр иҭбаауп. Арепертуар, 11 спектакль ыҟоуп арепертуар аҿы. «Сара сроль» захьӡу апиеса иалхны аспектакль ыҟоуп Шьалодиа Аџьынџьал иҩымҭала, «Ауаҩи аџьныши» Роман Сабуа иҩымҭала алакә спектакль ыҟоуп, «Аџьынџь» Рушьни Џьапуа иҩымҭала аспектакль ыҟоуп. Иҟоуп аспектакльқәа убас егьырҭ, аԥсуа драматургцәа ракәымкәа, аԥсуа драматургцәа рҿынтәгьы иҟоуп иҵегьы, абри Валери Касланӡиа иҩымҭала «Аилага» захьӡу аспектакль, «Аилага» ахьӡуп аспектакль, убри қәҿиаралагьы ақыҭақәа рҿы анахь-арахь иахьабалак, ажәакала, урҭ аспектакльқәа ррепертуар аҿы иҟоу зегьы Аԥсны араионқәеи ақыҭақәеи жәпакы рҿы иахьабалак иҳарбахьеит, иара уа Тҟәарчалгьы мацара акәымкәа. Убри анаҩсан иҟоуп «Сабша ашьыбжьышьҭахь» ҳәа Мар Баџьиев иҩымҭала. Иҟоуп, нас уи аамышьҭахь ԥыҭрак убра аус зухьан еиԥш, сара днасыԥхьеит Роман Сабуагьы убра режиссиорк иаҳасаб ала аспектакльқәа ақәыргылараҿы дсыцхраарц азыҳәан, режиссиорс аус иурц азыҳәан. Уигьы иқәиргылеит аспектакльқәа имаҷымкәа, ирацәаны, Антокольски иҩымҭала «Ишәҭахызаргьы ихашәҵа, ишәҭахызаргьы ихашәымҵан» ҳәа. Нас абри Булгаков имами «Алагәы зызҭоу» ҳәа, «Собачье сердце» захьӡу, убри иалхны инсценировка ҟаиҵан «Алахшақәа» ҳәа, хәыҷык убри амотив ала еиҭакны аҩымҭак ҟаиҵан, аспектакль бзиа алҵит, уи иқәиргылеит. Ажәакала, инеиԥынкыланы иугозар, 11 спектакль ыҟоуп арепертуар аҿы. Ҳәара аҭахума, ауадаҩрақәа амоуп Тҟәарчалтәи атеатр, урҭ зегьы уажәы иахьа ҳаи уҳәар иузыхәмарыртә еиԥш рыҟаҵара уадаҩуп, избан акәзар актиорцәа, акадрқәа зхаӡом уа. Абрантәи инеиуа актиорцәа рылоуп, убратәи, уа иҟоуп уатәи актиорцәа, нас нахьхьи аахыс, иара атеатр аԥырҵазар аахыс аус зуа актиорцәа ыҟоуп, егьуп, аха изхаӡом рхыԥхьаӡара азыҳәаны, абрантәи актиорцәа ҿарацәагьы инеиуа рацәоуп. Аҿар ртеатр аҟынтәи, Аԥсуа театр аҟынтәи инеиуа актиорцәа ыҟоуп, убарҭ рылоуп, аха урҭгьы есымша изыҟаӡам азыҳәан, хәыҷык ауадаҩрақәа амоуп акадрқәа рганахьала. Иахьа Тҟәарчалтәи атеатр аҟазаара, хымԥада, иаҭаху акы акәын хаҭала исыԥхьаӡоит сара, уи сара уа сахьаркыратә напхгаҩыс сахьыҟоу азы мацара акәӡам изысҳәо. Хымԥада иаҭахуп, хымԥада иаҭахуп, избан акәзар сара хәыҷык ауаа ргәы иахьа ицәгьоу ибзиоу, ргәы ҭызгашеи, ргәы аззырхаҵашеи, иҟаҵатәу иҟаҵатәыми, агәаҳәара рызҭаша аус аҿы аусурақәа ӷәӷәаны имҩаԥгатәуп, иаҭахуп. Сара убри аганахьала уа Тҟәарчалтәи атеатр иара араион азы иҟанаҵогьы рацәоуп, араион азы мацарадагьы иара араион анҭыҵгьы иҟанаҵо рацәоуп. Амала, ҳәара аҭахума, иара Тҟәарчалтәи атеатр аума, Аҟәатәи атеатр аума, актәи, нас атеатрқәа Аҟәа ҩбагьы ыҟоуп, хԥагьы ыҟоуп, дароума, ауаа рзыҳәаны иаҳа иҵегь еиҳаны аус ауазароуп. Уааи ара, уааи, уааи! Иуҭаху ара? Снеиуеит, снеиуеит. Аспектакльқәа рыдагьы актиор имаҷымкәан акинофильмқәа рҟны арольқәа наигӡахьеит. Иҟалеи? Иабатәи напыхәымгақәоу, иабатәи напыхәымгақәоу аусҳәарҭа иҩналан, иԥшьоу ҳаиҳабыра рпатреҭқәа рӷьычра згәаӷьыз? Иҟаҳҵои шьҭа? Аамҭала аусҳәарҭа ашә арктәуп. Иҟалаз ҳахҩык заҵәык иаадыруеит, уаҳа ҽаӡәы имаҳароуп. Аилибакаара бзиа ҳаман. Ҳаман, егьҳамоуп. Избан акәзар, нас уажәы сара сымацара сакәӡам, ара Аԥсны актиорцәа рацәаҩыми, аха зегьы иџьоушьаша, аԥсуа актиорцәа роума, актрисацәа роума, шамахамзар, зҵеира зааӡаз, рҵеира имҩахҟьаны, ишакәым ала рхы мҩаԥырго, мамзаргьы хәыҷык амамзаара иахҟьаны, егьины даҽакала аҭагылазаашьақәак рахь ииасуа шамахамзар изыҟамлаӡеит. Зегьы, уи нас ааӡараҿы, ҳәара аҭахума, аматериалтә ԥсҭазаара хәыҷык ааӡара ианыԥшуеит, рҳәоит, аха зегь дароуп, материалтә амаҭәар аганахьала ауаҩы зегь рылагьы деиқәшәаны, ааӡара аганахьала, анхара аганаҿгьы хәыҷык зҽызмырманшәаларагьы ыҟами. Аха убри аганахьала ҳара иҳамныԥшӡеит, иҳамныԥшӡеит, иашоуп, ҳәара аҭахума, зны-зынла нас џьара аҭаацәа ирыхәаша акы азыҳәаны усқәак, цхыраагӡатә усқәак ҳнапы анрылаҳкуаз ыҟан, анахь аагарҭа хәыҷык ҳаԥшаауа, арахь аагарҭа хәыҷык ҳаԥшаауа, аха убригьы ԥсыцқьала. Убри аганахьала ҳара аилибакаара бзиа ҳаман азыҳәаны, уи аганахьала ааӡара аҟны уадаҩра ҳмоуӡеит. Ҳаилибакааит, иуадаҩуп, иашоуп, иҟам, аха иҟоу хәыҷы ухалагӡаны, даҽа ҟазшьа бааԥсык ухазымкуа анхара аҭахуп ҳәа ус ҳхы ҳархеит, ус егьҳалҳаршеит ҳәа сгәы иаанагоит. Сырби иԥшәмеи иареи ирааӡеит ҩыџьа ахшара, урҭ рҩыџьагьы аҟазара рнапы алакуп. Сырби иԥа Еснаҭ Сангәлиа аҟазара адунеи аҿы иӡбахә хара инаҩхьеит. Шәыԥшәма, са иахьынӡаздыруа, лхаҭагьы акультура аганахьала. Ааи, дкәашаҩын. Аамҭалагьы атеатраҿгьы, нас иара убри сара аус ахьызуа атеатраҿгьы аамҭала 2-3 шықәсагьы аус лухьан, аха нас, хәыҷ-хәыҷы, нас аҭаацәараҿы ауадаҩрақәа ҟалеит, ахәыҷқәа рааӡарагьы уахь иаҳа лҽазылкит, уи аамышьҭахьгьы нас иҵегьы сызҿыз сус аҟынтә ацхыраарак аҳасабала иаҳа аҩнаҭа лҽазылкит, ус нас. Аԥыжәара шәара ишәылҭоит. Аиеи. Сус иаҳа сазоулышьҭит, арҭ маҭәартә уадаҩрақәа, аекономикатә уадаҩрақәа рганахь ларгьы хәыҷык ацхыраара излаҟалҵашаз аҭыԥқәа лыԥшаан, ус луит. Ааԥсарак ҟамҵакәа, еснагь иус инапы алакуп актиор, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Сырби Сангәлиа. Уи ихы ззикыз аус аҽизнакит. Иус дазнеиуеит профессионаллеи ԥсыцқьалеи. Уажәа хахьцо сзеилкаазар, иҟам, иӡит, инҵәеит ҳәоуп иуҳәарц иуҭаху аублаа бызшәа. Мап, дад, уара иуҳәо иашаҵәҟьазаргьы, сара сзы иҵабыргым уи. Иалысхуан. Иаҳҳәап, абыржәы сыԥсҭазаара ҿыц сеиҭалагозаргьы, иалысхуан, аха абри аԥсҭазаара иухугахьоу умбои, иугхази, иузыҟаҵараны иузыҟамҵази, изыхҟьаз зегьы ишәаны-изаны, убырҭ сыгымхандаз ҳәа, иара убри сзанааҭ алсхуан, аха исыгхаз ҳәа иҟоу сыгымхартә еиԥш ахырхарҭа сышьҭыхны. Абри аԥхьаҟа исзыҟамҵаз ҳәа иҟоу. Иарбан шәзыҟамҵаз ҳәа шәгәы иҵхо? Исзыҟамҵаз, са исхарала исыгхаз ыҟоуп, са исхарамкәаны исыгхазгьы ыҟоуп, аха ԥсыхәак злароушаз ала иҵегь хәыҷык ахырхарҭақәа шьҭысхуан. Избан акәзар, иҵегь изундаз, иҵегь ҟасҵандаз, иҵегь аамҭа еиҳа еиҿкаан схы иасырхәандаз, убри аус аганахьала иҵегь иҵаулан иҟасҵандаз ҳәа зугәахәқәоу, иузыҟамҵакәан, узхьымӡакәан, хырҩа зура иахҟьашәа иуцәыӡқәаз ами, иузыҟамҵакәа, узхьымӡазшәа иҟоу, аха урыхьӡараны, аха узхьымӡазшәа инхақәаз, убырҭ сызлархьымӡаз амзызқәа срықәшәартә иҟасҵомызт ҳәа абас агәаанагара сымоуп. Ишәылшарызу амзызқәа шәықәшәартә иҟашәымҵартә еиԥш аибашьра ашьҭахь? Уи седру, уи седру, избан акәзар ауаҩы иԥсҭазаараҿы дзықәгәыӷуа рацәоуп, дзықәгәыӷуа рацәоуп, аха дзыхьӡо маҷуп ианакәызаалакгьы. Спектакль бзиак ҳамоуп, ҳаман, аӡбахә сымҳәаӡеит убригьы, «Аԥсҭазаара ԥхыӡуп» ҳәа. Ҭемраз Чамагәа дыхәмаруан ахадаратә роль, убра Рома Сабуа дыхәмаруан ахадаратә роль, саргьы салан, уа рольқәак насыгӡон. Убра убас иҳәоит: ауаҩы дзықәгәыӷуа шаҟа имаҷу аҟара, убри аҟара имаҷхоит ицәыӡуагьы ҳәа. Аха уи ианакәызаалак дзықәгәыӷуа есымша ирацәоуп, дзыхьӡо ианакәызаалак иаҳа имаҷуп.